नमस्कार, मैं अज्ज लेइयै आया मुकेश कुमार भगत हुंदी लिखी दी रचना। उम्मीद ऐ कि तुसें गी एह् पसंद औग, ते जेकर पसंद आवै, लाइक शेयर जरूर करेओ, ते मेरे चैनल डुग्गर दी धरती गी सब्सक्राइब करेओ। ते लैओ, पेश ऐ मुकेश कुमार भगत हुंदी लिखी दी एह् रचना। किन्ना किश निं जरदी मां, किन्ना किश निं जरदी मां, बच्चें लेई जींदी मरदी मां। किन्ना किश निं जरदी मां, बच्चें लेई जींदी मरदी मां। मेरे आस्तै धुप्पा सड़दी, ठंडू बिच बी ठरदी मां। मेरे आस्तै धुप्पा सड़दी, ठंडू बिच बी ठरदी मां। हत्थ हमेशा सरै ʼर रौंह्दा, हत्थ हमेशा सरै ʼर रौंह्दा, निं दिक्खै गर्मी सर्दी मां। हत्थ हमेशा सरै ʼर रौंह्दा, निं दिक्खै सर्दी गर्मी मां। चंगे माड़े चिट्टे काले दा, चंगे माड़े चिट्टे काले दा फर्क रत्ती निं करदी मां। चंगे माड़े चिट्टे काले दा फर्क रत्ती निं करदी मां। किन्ना किश जरदी मां, बच्चें लेई जींदी मरदी मां। मां जाई टकरांदी प्हाड़ें नै, मां जाई टकरांदी प्हाड़ें नै, तफानै शा निं डरदी मां। मां जाई टकरांदी प्हाड़ें नै, तफानै शा निं डरदी मां। माड़ा कदें निं गलांदी, माड़ा कदें गलांदी नेईं, अत्थरूं अक्खीं भरदी मां। किन्ना किश निं जरदी मां, बच्चें लेई जींदी मरदी मां। मेरे आस्तै धुप्पा सड़दी, ठंडू बिच बी ठरदी मां। पंज पंज पुत्तर न माऊ दे, पंज पंज पुत्तर न माऊ दे, फ्ही की भुक्खी मरदी मां। किन्ना किश निं जरदी मां, बच्चें लेई जींदी मरदी मां। मेरे आस्तै धुप्पा सड़दी, ठंडू बिच बी ठरदी मां। हत्थ हमेशा सरै ʼर रौंह्दा, निं दिक्खै गर्मी सर्दी मां। चंगे माड़े चिट्टे काले दा फर्क रत्ती निं करदी मां। मां जाई टकरांदी प्हाड़ें नै, तूफानै शा निं डरदी मां। माड़ा कदें गलांदी नेईं ऐ, अत्थरूं अक्खीं भरदी मां। पंज पंज पुत्तर न माऊ दे, फ्ही बी भुक्खी मरदी मां। जै हिंद, जै डुग्गर, जै मां डोगरी।